नमस्ते, मेरा नाम बंधु देवी ऐ। में वुमेन परेड कालेज च पढ़नी आं ते में पंजमें समैस्टर च पढ़ा नी आं। मेरा क्लास रोल नंबर 1815 ऐ। ते में अज्ज तुंʼदे सामनै लोह्ड़ी दे त्यहार दे बारे गी तुसें गी कुछ सनान लगी आं। लोह्ड़ी दा त्यहार जेह्ड़ा, जिʼयां कि साढ़े देश च, हिंदुएं च, सिक्खें च जेह्ड़ा सारे लोक मनांदे न। एह् जिʼयां कि 13 जनवरी गी हर साल आंदा ऐ। इसी ठंड दी जेह्ड़ी ऐ कि बोलदे न कि ठंड जेह्ड़ी लोह्ड़ी दे बाद च घटी जंदी ऐ, घट्ट होई जंदी ऐ। लेकिन लोह्ड़ी अस बड़े गै खुशी कन्नै मनांदे न। लोह्ड़ी गी रातीं अर्घ दिंदे न, जिʼयां कि तरचौली बनाने न, ओह्दे बिच मुंगफली, रेओड़ियां, गच्चक, चावल, चिड़ुए पाइयै, मिक्स करियै ते रातीं सारे ग्रांऽ दे लोक जेह्ड़े कट्ठे होइयै ते रली-मिलियै अर्घ दिंदे न। ते आदि बोलियां, जेह्ड़े पंजाबी न, ओह् डांस करियै, भांगड़ा पाइयै ते बड़ी गै खुशी कन्नै मनाने न। पर लोह्ड़ी च बड़ा गै मजा आंदा ऐ। लोह्ड़ी जेह्ड़ी बच्चे ते भलेआं गै बड़ा मजा लैंदे न। लोह्ड़ी गी दूए दिन बच्चे जेह्ड़े लोकें दे घरें जाइयै लोह्ड़ी मंगन जंदे न। अलग-अलग बोलियां जेह्ड़ियां गांदे न, जिʼयां कि दुल्ला भट्टी आह्ला, दुल्ले धी ब्याही। लोह्ड़ी गी बड़ा गै मजा आंदा। बच्चे जेह्ड़े लोकें दे घरें मंगने गी जंदे न लोह्ड़ी, मुंगफली आदि बंडदे न। लोक बी जेह्ड़े बड़ी खुशी कन्नै लोह्ड़ी मनांदे न। लोह्ड़ी, जिʼयां कि में तुसें गी इस लोह्ड़ी पर बड़ी गै दिलै कशा मबारखबाद दिन्नी आं, जिʼयां कि मुंगफली दी खुशबू ते गुड़ दी मिठास, मक्की दी रोटी ते सरसें दा साग, दिलै दी खुशी ते अपने दा प्यार। मबारख ऐ थुहानू सभनू लोह्ड़ी दा त्यहार। हैप्पी लोह्ड़ी तुसें सारें गी बड़ी गै खुशी कन्नै। थैंक यू, धन्यवाद, धन्यवाद।